Pagi-pagi langsung kasi panas sambal, lanjut goreng lentu. Karena hari ini ada tahu campur, jadi katong goreng lentu. Oke teman-teman, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Jumpa kembali lagi di mini vlog hari ini. Hari ini ada pesanan tahu campur, guys, dan ini dia, kami sudah selesai racik dan tinggal katong bungkus dan kirim. Dan ini dia, kami sudah selesai packing, guys, saatnya mengirim. Oke teman-teman, ini teman saya hari ini masak ayam asam-asam. Dan ini penampakan di dapur hari ini, guys. Dan biasanya pagi hari ini kami lagi sibuk masak-masak. Karena tadi pergi ke pasar, lanjut beta bersihkan kangkung. Dan ini beta ada duduk untuk bersihkan kangkung, guys. Karena jualan di rumah, jadi beta pake celana pendek, guys. Bukan jualan di rumah, guys, tapi jualan di warung yang dekat rumah. Dan kangkung ini fungsinya untuk pecel dan lainnya. Dan fungsinya sebagai lalapan, guys. Karena dia punya videonya terlalu panjang, makanya beta persingkat dengan percepat. Nah, ini tadi belanjaan pagi ini. Ada rambutan dan kerupuk. Nah, karena sudah selesai, maka teman saya ada duduk untuk makan. Lanjut lagi, kami mau buat lontong dan ini dia punya alat-alatnya. Singkat cerita, kami sedang duduk untuk membungkus beras untuk masak lontong. Dan dia punya bahan-bahan tuh beras, daun pisang, ada dia punya pencetakan, guys. Karena hari pertama baru belajar bikin lontong, jadi basong mau tau beta ni kaku stenga mati. Setelah bungkus-bungkus, beta pung tangan, pergelangan tangan seperti keram atau capek, guys. Itulah tanda-tanda orang yang baru belajar. Hehe. Kadang salah, jadi teman saya terima untuk perbaiki, jadi begitulah, guys. Biasanya jualan itu kan sudah dimasakin, jadi kita tinggal jual-jual saja. Nah, ini kita yang berperan langsung untuk masak, jadi katong harus belajar, guys. Dan ini bagi beta pung teman mungkin ini terlalu gampang, tapi buat beta itu berasa terlalu ribet. Dan paling ribet itu yang dia pung bagian ujung ini, katong kalau tusuk harus sesuai dengan dia pung lipatan, kalau tidak nanti berasnya keluar dari dia punya lubang-lubang. Singkat cerita sudah selesai, jadi ini siap untuk dimasak atau dipresto. Lanjut lagi, katong mau packing cateringan nasi kotak untuk kirim. Dan ini teman saya yang urus lauk, beta yang cetak dia punya nasi, guys. Singkat cerita sudah selesai, jadi ini tinggal tutup dan antar. Oke, guys, dan setelah itu katong akan lanjut lagi untuk cateringan sore. Tiba-tiba ada pesanan mie ayam dan lontong mie. Singkat cerita sudah selesai dan siap dikirim. Dan ini pemandangan di atas atau di lantai duanya warung. Terlalu keren, guys. Dan ini pas siang hari tapi mendung. Dan ini penampakan dapur, guys. Tiba-tiba ada kiriman paket, jadi teman saya pergi terima. Nah, teman-teman, di sore hari hujan. Dan ini beta mo kas tunjuk bosong, ini tanaman biasanya mereka pake untuk bikin teh atau ambil dia punya bunga terus bikin kayak teh begitu, jadi biasa mereka minum. Dan ini namanya bunga telang, guys. Awal baru datang, beta pikir ini rumput. Jadi ada satu pohon di rumahnya bosku itu beta seng tau, jadi beta potong. Tapi dia tidak mati dan dia hidup. Nah, teman-teman, lanjut lagi di sore hari katong ada bungkus atau racik tahu campur untuk kirim lagi. Dan ini sebanyak tiga. Dan pesanan lainnya yaitu fish and chip. Jadi sementara beta racik, beta juga ada tunggu dia punya kuah yang katong lagi kasi panas. Dan ini isiannya ada mie, ada tahu, ada lentu, ada cambah, dan ada daun selada. Dan sambalnya itu sambal cair, juga ada petis. Dan ini dia kuahnya, guys. Karena sudah selesai, tinggal katong tunggu fish and chipnya. Dan ini kentangnya sudah digoreng, sambalnya juga sudah disiapkan. Tapi fishnya belum matang, guys. Dan ini ikan dori, guys. Dan biasanya di dalamnya ada isian keju. Bagian luarnya dibaluri dengan tepung, baru digoreng. Dan ini kejunya sudah lumer. Karena video sudah selesai, jadi bye.